Messa nustrale, messa corsa. Per quelli chì in Rusiu o in Sermanu a praticanu dapoi sempre, ùn c'era cunfusione, a messa o l'uffiziu era in latinu, u cantu in paghjinu. Per parechji chì a scuprinu strada facendu, ci fubbe cunfusione. U sbagliu, s'è sbagliu ci hè, si mantenò finu à aprile scorsu, tandu escì sottu à e zinghjate di u vescu u librettu Messa nustrale in lingua corsa, opera d'una cummissione vescuvale chì s'incargò, sottu à a presidenza di Monsignore Anghjulu Giudicelli, di traduce in lingua materna u latinu di u missale rumanu. Dunque avà si pò ludà à Diu in lingua corsa. Di sicuru, avemu fattu esce un librucciu chì permette di dì a messa nustrale è a messa rumana in lingua corsa. Ùn s'hè micca fattu in un batter d'ochju. Ci hè vulutu à travaglià, serinate sane, per truvà e parolle chì ponu esse capite da tutti i Corsi. Ben intesu, ognunu prununcia à a so manera, perchè ùn si pò micca fà l'unità à stu puntu di vista. Ma avemu vulutu traduce da u latinu, per ùn tradì duie volte. È semu cuntenti d'avè truvatu ancu espressione propiu corse chì piacenu à tutti, postu chì avemu ricevutu ancu lettere di felicitazione. Ùn hè micca un'opera perfetta, a sapemu benissimu, è quelli chì anu osservazione da fà e ponu fà, è capunanzu i ringraziemu, è cusì tutti inseme puderemu fà qualcosa di bè. È primura maiò di stu travagliu, prupone à u populu cristianu di Corsica una participazione tutale è vivace, principalmente in ognuna di e nostre feste parruchjale o di e nostre cuncolte. Dopu à Marseglia, Nizza è Parigi, a messa in lingua corsa fece u so introitu corsu in chjesa di Santa Ristituta di Calenzana. In nome di u Padre, di u Figliu è di u Spiritu Santu. A grazia di u nostru Signore Ghjesù Cristu, l'amore di Diu Padre è u donu di u Spiritu Santu sianu cù voi tutti. Fratelli, ricunniscemu i nostri peccati per esse degni di celebrà i santi misteri. Gloria à Diu in l'alti celi. È pace in terra à l'omi di bona vuluntà. Noi ti ludemu, ti benedimu, t'aduremu. Ti glurifichemu, ti rendemu grazia per a to grande gloria. Signore Diu, Rè celeste, Diu Babbu Onniputente. Signore, Figliu unicu, Ghjesù Cristu. Signore Diu, Agnellu di Diu, Figliu di u Padre. Tù chì togli i peccati di u mondu, abbi pietà di noi. Tù chì togli i peccati di u mondu, accogli a nostra supplica. Tù chì stai à a dritta di u Padre, abbi pietà di noi. Perchè tù solu sì santu. Tù solu Signore. Tù solu l'Altissimu, Ghjesù Cristu, incù u Spiritu Santu. In a gloria di u Padre. Amen. Santa Restituta fù cum'è Ghjesù strapazzata, è a so fede prufonda ùn li fece teme a cattivera di i so persecutori. Oghje avemu celebratu a so vittoria è simu venuti à pregalla. Grazia à u so appoghju, ùn ci perdimu mai di speranza, è cusì ci sarà cuncessu l'onore d'andà sempre più luntanu nantu à a strada di a santità è dopu a vita terrana di piglià parte à a gloria di Ghjesù Cristu, cusì sia. Benedettu sè tù, o Signore, Diu di l'universu, da a to buntà avemu ricevutu stu vinu, fruttu di a vigna è di u stantu di l'omi, ti l'offremu, sarà per noi un vinu spirituale. Benedettu in seculi, Signore. Perciò cù l'anghjuli è l'arcanghjuli, cù i troni è duminazione, è cù tutta a milizia di l'armata celeste, dicemu l'innu di a to gloria senza fine cantendu. Ammuniti da i precetti salutari è furmati da l'insignamentu divinu, ardimu à dì: Padre nostru, chì sè in celu, sia santificatu u to nome, ch'ellu venga u to regnu, sia fatta a to vuluntà, in terra cum'è in celu. Dacci oghje u nostru pane cutidianu, è rimettici i nostri debiti, cum'è noi rimittimu à i nostri debitori, ùn ci espone micca à a tentazione, ma francaci da u male. U Signore sia cù voi. Chì Diu Onniputente vi benedica, Padre, Figliu è Spiritu Santu. Amen. A messa hè finita, andate in pace. Rendemu grazia à Diu. Allora sta messa, zì, chì ne pensate? Hè bella sta messa. Sò cuntentissimu di assiste à sta messa chì l'anu cantata i nostri antichi per glurificà à Santa Restituta. È voi, zì? Cuntenta, è voi? Ùn hè micca difficiule à seguità? Nò, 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 perchè? Seguitate là. Hè megliu cusì chì tuttu u mondu a capisce. Ah. È voi? U ghjornu chì a faremu, hè bella, ma ogni tantu in tantu. Sì. Pensate micca ch'ella sia cumplicata per certe ghjente? Nò, nò, facile. Hè facile. Allora site tutti cuntenti? Ma noi altri, tutti cuntenti. Tutti cuntenti cù Ghjesù. O prete, fate parte di sta cummissione chì hà traduttu a messa rumana in lingua corsa. Perchè st'opera? È perchè d'ordine di u vescu ci vole chì sta messa surtissi per u 5 di maghju. Madame Testeguida hà fattu u disegnu di a cupertura, dopu a stampa, è u 5 di maghju, perchè ci vole ch'ella fussi pronta per a messa di i Corsi in Marseglia, a messa di i studenti in Nizza è a messa corsa di Parigi. Ci sò chì si ponu forse dumandà, bona quistione, di sapè s'ellu hè una moda, s'ellu hè un folklore. Oh, folklore? Ah bon, oui. Ma per noi, emu intesu da u nostru core u bisognu di l'anima corsa in faccia à u Signore per parlalli di a so lingua propria. Voi, o prete Cambutti, site prete in Calenzana è ghjè stata in Santa Ristituta, quì, chì hè stata detta a prima volta sta messa in lingua corsa. Cumu vi hè venuta st'idea? Quandu a messa hè stata publicata, ci preparavamu à festighjà Santa Ristituta. È emu vulsutu mettela à prova per vede s'ella rispundia à un bisognu di u nostru populu. Ci sò chì sò cuntenti, ci ne sarà chì... Ma quandu no simu trà di noi, cum'ellu era u casu u 21 maghju, quandu no simu trà di noi, mi pare ch'ellu sia un affare chì pò sprime bè a nostra fede per u Signore. Insomma, a prova hè fatta. A prova hè fatta, si viderà à l'avvene s'ellu ci vole à cuntinualla.